Ripengrang namchimi ama. Video upload ka·arangba dongja, YouTube-on galchipa, galchipainjok. Content tarina arata, aratani kri biteko man·enga. Gong·giparangde gong·ani kri biteko man·a, aratgiparangde aratgipani biteko man·enga. Nigimin ripengrang angde da·ode, da·osa YouTube-ona re·bataienga. Do·bok nirikenga ia, do·bok mangani ko nirike roenjok. Salara bang·engani gimin da·o kae donara sal dongkuani gimin. Wangchang kujai no nirikenjok bario. Nigimin video tarinaba arata, aratani kri viewsrangba man·jainjok. Nigimin da·osa YouTube upload ka·taina, nigimin YouTube-ona re·batainjok, video taritainjok. Nigimin ripengrang video-ko namnikgenchim ong·ode like ka·bo, share ka·bo angni video-koba, nigimin miko agangen mo. Aganan changjajok katarangkon, video vlog video ka·arang dongjani gimin katarangkon agana changpiljainjok ripengrang. Nigimin videode iasan ripengrang, na·simangba sakantikon mitela, bye bye.